Last video te etu do re mi aro etu tempo timing etu khan hikai dise, etu laga video toh apni khan nasaile description te dhali kena ase, etu ke sabo pare. Aro aji toh key, key khan hikai dibo. Aro etu hikai dibo, key, aro etu duita moi dekhai di ase. First te key. Key duita kisim key ase. First, sharp key. Sharp key. Sharp key etu ekta thakile G hobo. Etu duita thakile D hobo. Etu tinta thakile A hobo. Etu charta thakile E hobo. Etu panchta last te. Last te etu panchta thakile B hobo. Ekta G, duita D, tinta A, charta E, panchta B. Etu toh memorize kuribo lage. Aru kitia bi napahoribole karne simple way te kena memorize kuribo, etu memorize kuri laga tricks moi ekta dekhai di ase. Example, etu one toh G ase. G thakile etu G toh good hobo. G for good na, G para good hobo. Aru duita thakile D ase. D para toh dog. D for dog ase. Etu tinta thakile A hobo. A for, A para toh are ase. Etu charta thakile E. Toh etu easily kena memorize kuribo moi dekhai di ase. Etu ekta thakile G ase. G hoile toh good ase, example. Aru duita thakile D ase. D para toh dog olai na. Aru tinta thakile A ase. A para are olai. Charta thakile E ase. E para toh easily olai. Panchta thakile toh B ase. B para bitten olai. Ena hoile kena memorize kurile toh, good dog are easily bitten. Good dog are easily bitten koile toh ketia bi napahoribo. Good dog are. Are para ki olai? A hobo. Etu A key. Are easily. Easily ki ase? E ase. Bitten koile toh B toh ki ase? B para toh bitten toh B ase. Example na. Good dog koile toh, etu dog koile toh ki hobo? Etu toh D hobo na. Eneka G, D, A, E, F, eneka panchta. Etu la naam toh memorize kurina rakhibo lage. Aru ekta wala flat. Flat key. Flat key te bi panchta thakibo. Ekta thakile F hobo. Duita thakile B hobo. Tinta thakile E hobo. Charta thakile A hobo. Panchta thakile D hobo. Etu bi memorize kuribo lage. F, B, E, A, D. Etu one, two, three, four, five. Etu memorize kuribo lage. Etu easy way te kena memorize kuribo koile, aru bi F para toh fat olai. B para toh boy olai. E para toh eat olai. A para toh all olai. D para toh day olai. Example, fat boy eat all day. Example, fat boy eat all day. Ena memorize kuribo lage. Fat boy eat, eat hoile toh etu tinta ase, tinta toh ki hobo? Eat. Eat hoile E hobo. Easy way te eneka memorize kure. Aru songbook te key toh kote dikhibo koile, amar key yate dikhibo. Sharp key charta ase. Etu charta hoile toh ki key hobo? Etu ekbar sabo. Charta hoile etu ase. E key hobo etu, E. Toh etu toh E key ase, etu E para gabo. Aro etu flat key. Etu flat key yate tinta ase. Etu flat key tinta thakile kiman key hobo moi dekhai di ase. Etu flat key tinta thakile E, etu bi E key hobo. Etu bi flat key E ase. Aru last te etu hikai di ase, etu aro etu. Etu opor te panchta line thakibo. Aru niche te bi panchta line. Etu opor wala ke treble clef, treble clef matibo. Aru niche wala ke, etu wala ke bass clef hobo. Aru yate treble clef laga sign yate ena thakibo. Etu treble clef la sign ase. Aru bass clef laga sign yate ena thakibo. Etu treble clef laga sign, etu bass clef laga sign. Aru etu piche te, etu bi line ena thakibo. Ena line thakibo. Etu laga line, etu laga line ke, etu aru etu, eneka mara line ke bar line, bar line kobo. Aru etu, etu laga line, etu eneka jaga line ke measure line kobo. Aru etu ke, etu toh space, etu toh space ase, line ekta, etu ke space, space line, space kobo. Aru yate aru eneka duita line thakibo. Etu ke double bar line. Etu ke double bar line kobo. Okay. Aru guitar la string nisna yate naam khan thakibo. Etu kala, etu first line laga naam toh E ase. Aru etu space laga naam toh F ase. Aru etu line, etu toh G ase. Second space toh A ase. Aru etu line toh B ase. Aru etu toh C ase. Aru etu la line toh E ase. Aru etu space toh F ase. Etu last line toh G ase. E, F, G, A, B, C, E, F, G. Etu bhal para janibo lage. Aru niche te bi eneka thakibo. First line toh G hobo. Second line etu space A. Etu B, C, D, E, F, G, A. Eneka ena thakibo. G, A, B, C, D, E, F, G, A. Eneka thakibo. Etu bhal para janibo lage. First line G ase. Etu second space toh A ase. Second line B ase. Etu space C ase. Line toh D ase. Etu space E ase. Line F ase. Space toh G ase. Line toh A ase. Eneka bhal para janibo lage. Next video te etu rest, gana ga time te kiman time rest kuribo lage, keneka rest kuribo lage, gana laga measure te etu sign, etu rest laga sign dekhai dibo. Thank you.